Zaman hayır olsun. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Geçti yıl municipal sport okuluna deyni oldu pek başarılı hem bereketli. Sportçular okula deyni 200-dän zeedä ödül getirdilär, pay alarak devlet hem halklararası yarışmalarda. Büün lafedecez sport okulun yaşaması için hem plannarı için 2023-cü yıla. Büün studiyamızda bulunêr Komrattakı sport okulun başı Gennadiy Tulba. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun, Marina. Hem trenerlär serbest güreşmedä Evgeniy Nedälko, hem dä hayır olsun, hem dä taa bir trener taekvondo sport çeşidindä Väçeslav Dragoy. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Gennadiy, çekedelim sizdän. Sport okulu için isteerim sormaa. Çoktan gelmediniz bizim studiyamıza. Kaç uşak gezer, nesoy sport çeşitlär var sizdä açık, beki bir şey eni bu yıldan çeketti işlemää. Teşekkür ederim sizä, ani siz bizi çaardınız bu sizin telestudiyaya. Ne sport okuluna görä, bizdä sport okulu, municipal sport okulu çalışêr 2011-ci yılda. Oldu, bän te ne kadar çalışêrım burada direktor bu sport okulunda. Biz çalışêrız, her yıl planlı, bizim var kendi plannarımız. Plannarımızda herbir отделение bizdä çalışêr. Siz, ani temin sölediniz, 200 ödül varmış по итогам 2022-ci yılda, o zaten bir отделениедä. Но bizdä var altı отделение. Var nicä söleyim onnarı. Söleyin, elbetki. Футбол, волейбол, карате, тхэквондо, вольная борьба и спортивная гимнастика küçük kızlara deyni. Da herbir bu отделение, благодаря там тренерам, усиленной хорошей работе, onnar ежегодно getirerlär çok ödül. Zaten bir отделение 200 medal gibi, примерно söleeriz. No da var, taa zeedä dä var, ani getirdilär. Bizdä sport okulunda var 360 sportçu, 10 antrenör çalışêrlar. Her gün bizim kapularımız açık bizim komratlılara, uşaklara, roditellerinä. Bizdä her gün gelerlär, var текучка da, ama her gün gelerlär, herbir uşaklar, roditellär getirerlär kendi uşaklarını yazılmaa. Da biz, как руководство bu спортивной школада, biz yardımcı olêrız herbir roditelä, angı отделение, angı kriteriyalara подходит eder bu uşak, o отделениедä dä onu erleştirmää. Вот. Sizin lafınızdan annêêrım, ani eter trenerlär dä, eter avadannıklar da, okul onuştan da başarılı işleer, ilerleer. Var mı problemanız nesoysa taraftan, ani te durgudêr okulun işini, beki dä taa zeedä ödül olaceydı, beki dä taa zeedä uşak kabledeceydiniz? Siz bilersiniz, bizdä şindi municipal sport okulunda Komratın var 10 trener, ama hepsicii onnar profesional. Bakın, te onnar oturêrlar burada, siz onnarı bilersiniz, onnar herbir turnirlerdän, neredä gitmeerlär, getirerlär çok ödül. Уже büün onnarın sportçuları getirerlär büük rezultatları. Var уже Евгений Дмитриевич Недялко, onun sportçuları getirdilär Balkan sport oyunnarından üç medal 2022-ci yılda. Вячеслав Васильевич Драгой, onun sportçuları чемпионат Moldovadan getirdilär 10 ödül. Onnar на чемпионат Европы gittilär, на чемпионат мира, uşaklar уже büük rezultatları göstererlär bu соревнованиелердä. Ну, конечно, благодаря тем, что bizdä profesional kollektiv toplandı, hepsicii trenerlär. Bizim tarafından da, как администрация tarafından var çok yardım onnara, поддержка. Bizdä учебный часть koyulu, hepsicii takım. Ama var ölä problemamız, ani bizdä büün материальная база yok bizim спортивный школада. Da sıra geler, bizdä аренда alêrız зал mı, помещение, maaza gibi, ne var. Biz büün savaşêrız çıkmaa o положениедän, ani antrenör hem dä sportçular geldiynän antrenmana, onnar ii условиелердä yapsınnar kendi işini hem dä hazırlanmaklarını. Trenerlerinizi metettiniz, çocukları, uşakları getirerlär ödülleri. İsteerim sormaa, Väçeslav, sizä. Annadın biraz taekvondo bu sekţiya için, kaç uşak gezer, havezlän mi, diil mi havezlän, neredä oldu kolayınız te pay almaa geçän yılın bitkisindä hem bu yılın çeketmesindä? Nu, biz çekettik işlemää 15-inci yılda çekettik işlemää. Şindi, te şindi sekizinci yıl işleeriz. Bizdä şindi toplandı, 70 uşak toplandı. Bizdä şindi, çekettim bän yalnız işlärdim. Şindi biz aldık, şindi bizim sporcu, ani bizdä üürendi. O şindi aldık bunu, o da şindi bizdä dä işleer, ikinci trener işlär. Nu, nicä söledi genä bir iş, biraz olaydı, так olaydı bizdä, olaydı bizim sport kompleksindä. Var nicä yapmaa ölä, ani taa ziyadä uşak geçer. Şindi savaşêrız, ani uşaklar, ani üürenerlär, üürenendän sora gelsinnär, sabıylän onnar, toplarız uşakları, şindi açêrız taa, neysä, gelsinnär dä. Saa ol bizim спортивная школа bizä savaşêr almaa ekipirovka, zerä bizdä pek paalı ekipirovka, şlemnär, jiletlär, hepsi bu zaşita paalı. Var roditellär, ani onnar çekämeerlär bu kadar para. Onnar, neysä, da söleerim saa ol, ani te yardım ederlär, alêrlar bizä bu ekipirovkayı da. Biz bıldır, nu, тоже даже te ne kadar işleersik, çok gezersik sorevnovaniyalar, çünkü uşaklar bizim savaşêrlar. Da te şindi oldu üçüncü yıl, nicä biz чемпионат республики alêrsık, общекомандный, третье, üçüncü, третье место alêrsık. Saymaa, ani te biz nicä çekettik diil çoktan, da çıktık ölä уровня, ani şindi bakêrlar biz bütün respublikada, yıldan bakêrlar bizä üüsektän aşaa. Şindi açan çıkêrlar bizim uşaklar düüşmää, şindi çıktı, açêrlar kapuları, так что saa ol. Ama taekwondo sport çeşitin hem dä sportçular, angıları bu çeşiti ayırdılar, onnarın gelecää büün Gagauziyada hem Moldovada ne soy? Sade gelmää geeri okula, üüredici olmaa, trener olmaa, osa var başka kolaylıklar da? Biz savaşêrız, ani te her yıl, iki kerä yılda biz yapêrız attestaţiya, uşaklar geçerlär attestaţiya, poyasları. Çekederlär biyaz poyastan, sora gider eşil, sarı, вернее, sarı, eşil, kırmızı hem kara poyas. Первый дан. Bän sanêrım, ani te açan hep bir söleerim uşaklara, родителям söleerim. Uşaklar gezerlär diil pak neysä te sorevnovaniyaları. Var uşaklar, ani, nu, onnar istämeerlär çıkmaa. Зато onnar hep bir geçerlär attestaţiya. Attestaţiya, üürenerlär pumse, üürenerlär stoykaları yapmaa, zaşita yapmaa. Da açan onnar te bitirerlär 12 klass. Bän hep söleerim, ani siz dersiniz поступать etmää universitet neysä. Da açan var konkurenţiya, bakêrlar hep kadar kim uşak nicä etişti bura. Naşey yaptı 12-nci klassadan. Açan ayırêrlar, bakêrlar, ha, bu gitti sport şkolaya, bu sportlan заниматься, onda var rezultat. Var razniţa, onun için dä taa başarılı uşak görüner. Bän biraz добавить edecäm, ani bizdä уже var üç antrenör, ani onnar başardılar bizim sport okulun. Da onnar büün çalışêrlar trener. Biz savaşêrız ölä, ani вот bizdä diil sade büütmää uşakları, ama bizdä kurs geçer bizim antrenörlär dä. Onnar hepsicii подготовительный, ani olsunnar hazır çalışmaa deyni ötää dooru. Biz hazırlêêrız trenerleri dä büünkü gündä. Diil sade sportçuları. Savaşêrız ölä, ani varsa bir taa büük trener bir otdeleniyedä, bir dä genç koymaa ona yardımcı, ani bu trener getirer базовый işleri, öbürü dä onun как yardımcısı. Но biz taa çok çektik o uşakları bizä deyni, ani trener çalışmasına, çalışsınnar deyni. Zerä bizdä çok uşak toplandı. Herbir grupa bizdä, herbir отделение bizdä переполненный. Bir antrenörlän işlesin 30 uşaklan, no bän bilerim, o te taekwondoya orada gezer 60 ta, 70 tä uşak var. Taa ziyadä dä var. Serbest güreştä hep ölä, gimnastikada hep ölä. Herbir otdeleniyedä bizdä переполненный grupalar. Da даже te bu trenerlär, kim o çalışêr bizdä sport okulda, onnar nagruzkada hepsicii bulunêrlar. Gennadiy, ama büün zor te meraklandırmaa gençleri gelmää, gitmää, neredä taa üürenmää, geeri dönmää. Neylän, üüsek kazanç paraylan mı, patriotizm mi bu duyguları getirer onnarı geeri? Osa var programalar, angıları destekleerlär, yardım ederlär bu genç trenerlerä, genç, deyecez, onnar da üüredici. Bakın, Marat, sizin önünüzdä burada oturêr antrenör Evgeniy Nedälko, onu biler diil sade Gagauziya, Moldova, onu biler, bütün dünnä biler. Adam geçti Olimpiat oyunlarına. Bizdä ikinci, o ilk, ani Gagauziyadan düştü Olimpiat oyunlarına. Nesoy büün var nicä bölä adamnarı tutmaa bizdä burada. Конечно, bizdä aramızda biz tutunêrız, bizä iş gider, zerä var çok annaşmak aramızda, rukovodstvoda hem dä antrenörlerdä. Ama onnarda büün uroven başka. Annêêrsınız, bizim bu zarplatalarlan yok bizä tutmaa pek bu profesionalnıy trenerleri. Bunu lääm annasın bizim вышестоящие властя hepsicii. Da biz büün var nicä sölemää, ani güüslerimizä düümeeriz, no onnar hepsicii patriot, onnar bayraa kaldırêrlar, gagauz bayraanı kaldırêrlar международные соревнованияda, bütün dünnedä. Любой уровень соревнования, neredä gideriz, bän bilerim, ani var bayrak yanında. В общем, bizdä iş gider, zerä var çok annaşmak aramızda. Biz hepsicimiz geçtik sport uurundan, küçüklüündän. Biz bileriz bu iş uurunu. Annêêrız biri-birimizi. Bizä çok diil lääm между собой kendi aramızda lafetmää. Biz annêêrız biri-birimizi по мимике лица, настроенияsı, no bän görerim, ani onnar severlär kendi işlerini. Onnar severlär uşaklarlan çalışmaa. Onnar gitärlär akıllarına, deyni kendileri çekettirdiler. Onnar da ne zaman seyit Gagauziyada çekettiler da, büün çok saa olsun, ani onnar kaldılar da, ayırdılar imenno bizim municipal sport okulu, ani çalışêrız beraber, da bizdä büün var уже büük rezultat ondan vaspitaniklerindä. Evgeniy, bana kalsa, serbest güreşmäk Gagauziyada o bir en sorumnu sekţiya hem dä en sorumnu gençlerin, uşakların arasında. Kimä dä sorma, hepsi serbest güreşmeyi ayırêr. Bana ölä geler. Siz küçüktän taa sporttaysınız. Nesoy dooru terbiye etmää hem nesoy dooru sınışları geçirmää, ani bölä üüsek uurda ödülleri uşaklar sora getirsinnär Gagauziyaya, kaldırsınnar hodulluklan Gagauziyanın bayraanı hem Moldovanın. Söleyecäm, нам очень повезло, что bu bizim tradiţiyamız, в первую очередь. Bizim dädularımız güreşärlär taa, var bu trınta на поясах. Bundan çekindi. Herbir küüdä var bu zanaat da. Eskidän vardı boks, futbol hem dä güreş. Şindi уже taa çok var çeşitlär. Çeşitlär, это и к лучшему, как говорится. Sadä istemää lääm. Açan pek isteersin, yanında var поддержка. Только таким образом можно добиться успеха. Ama uşakları ayırarkan, hep bir ayırêrsınız uşakları. Hepsi dä, kim geler, beki uymêêrlar sizin sekţiyanıza, serbest güreşmeyä. Nicä ayırêrsınız uşakları? Var nicä uzaktan görmää, ani bu uşak olacek ii bir sportçu? Var nicä, gözlerinä bakêrsın, sorêrsın ona bir-iki laf. Ne kadar onun var içindän istemesi. İstemesi. Da ondan belli olêr uşak. Ama verersin onnara как şans. Ani onnar kendisini bulsunnar. Beki ona uymayacek o, beki başka sport uyacek. Ama naşaynen güreş verecek, başka da, и другие виды спорта, они укрепляют свой дух, характер, своё тело. Это однозначно шанс, нужно всегда давать детям, чтобы они почувствовали это. Сейчас у нас очень много разновидностей и с борьбой, К1, и муай-тай, тэквондо, каратэ, очень много, футбол. Поэтому детям нужно давать шанс, чтобы они увидели, в чём они себя найдут, то и развивать в них. Можно я чуть добавлю? Тренерская работа является не просто тренером, он работает, и всё. Как Евгений Дмитриевич сказал, посмотрел в глаза, это работа психолога, понимаете? Они работают с этими детьми как психолог. Понятно, невозможно сразу всё увидеть, что у него внутри, но есть физические данные ребёнка. Если, к примеру, у него руки, ноги длинные, конечно, мы этих ребят определяем на тэквондо. Если он более такой коренастый, как говорится, легче перепрыгнуть, чем обойти, мы его на борьбу направляем. Те ребята, которые, ну, по желанию в основном, мы проводим некоторые такие собеседования с родителями и с ребёнком то же самое. Мы выявляем его желание, конкретно к какому виду спорта, ну и направляем. А дальше уже тренера тщательно с ними работают, и те, которые выдерживают, вот те и остаются для серьёзных результатов и для серьёзной работы дальше, в дальнейшем. Çeketmişkän sınışlar için laf etmää, bilerim, Vyaçeslav, ani sizin sportçular daima geçirerlär kendi sınışlarını başka okulun sportçularınnan. Bu ne getirer sizin uşaklara deyni? Hem ilktän söleyecäm, ani biz işlersik, bizim savaşêrız, bizim uşaklar saalık olsun onnarda. В первую очередь olsun saalık. Bän sizä söleyecäm, te bän şindi lafettär. Geler bizä uşaklar, kimär kerä geler uşak, sän bakêrsın ona, nu, uşak, nicä uşak. Ama var uşaklar geler, sän düşünersin, te bundan olacek fayda, bu uşak nesä. Ama geçer vakıt, bunu, ani sayêrsın, ani ondan olacek bir şey. Kalêr, bir şey olmayacak. O kalêr geeri, ama bu uşak, ani ona hiç nicä bakmêêrsın. Nu, вроде gezer, gezer. Ama o, наоборот, nesä der, çıkêr, olêr çempion, alêr çok er nesä. Bän sizä söleyecäm, ani bizim, te bän düşünerim kendim için. Bän düşünerim, söledim şindi bir kerä, ani главное saalık olsun, главное uşaktan olsun fayda aviaţiyada. Annêêrsınız, zerä sport büün var, saba yok, ama lääzım savaşmaa, te biz savaşêrız, biz dä, roditelär dä, ani uşaklar bitirsinnär şkolayı, gitsinnär taa ileri, taa öteyä üürenmää. Da savaşêrız ki yapmaa ölä, ani düşüneriz ki, ani taa çok, taa ziyada uşak kalsın bizdä burada, işlesinnär burada, yaşasınnar burada, ama düşünmesinnär, ani, a, te bän saba aldım mı nesä sumkayı da gittim buradan. Te bu bän sayêrım, ani savaşêrız ki yapmaa. Мотивировать, да. Da, мотивировать uşakları da. Dediniz, motivaţiya. Da, motivaţiya. Nesoy olsun motivaţiya uşaklarda, siz dä deyin, nesoy argumentlar getirersiniz onnara, ani te uşaklar isteerlär olmaa, gitmää, çempion olmaa beki. Beki nesoy ona etişmeer, nesoy olsa kalitelär. Hep lääzım uşaklan psihologiya tarafından da bularsınız onnara nesoy yaklaşmaa da, annatmaa da. Çok işleeriz ki roditelärlän. Bizim, в первую очередь, в первую очередь, всё-таки родитель var родитель. Biz, uşak var uşak. O büün ölä, даже diil pak büün. Bir saat ölä, 5 minut ölä, 5 minut ölä, ama всё-таки родитель, вот. İşleeriz ki roditelärlän, işleeriz ki uşaklarlan. Annadêrsın onnara, nicä bizim vakıtta, açan biz, nesä te bän güreşärdim, nicä biz, то есть, türlü-türlü, te, dooru söledi genel bir şey. В первую очередь, bilän, biz даже психолог uşaklarda da, roditelärdä dä, roditelär çok gelerlär bizä sovetlän, sorêrlar, nicä yapmaa ölä, ani uşak, Они больше имеют не как страх, а больше, может быть, уважение вместе с страхом вызывают они у тренера, а не у родителей. Мы даже вчера общались. Говорит, скажу тренеру, там, что они там в школе там какие-то, может, вопросы есть. Мама, не говори тренеру, ничего не говори, я все сделаю, как бы такое вот. Мы ведем с ним беседы, с ним мотивирующие фильмы показываем про спорт, про олимпийских чемпионов, про чемпиона мира, как там есть фильмы документальные. Буквально недавно смотрели. Ну, смотришь на них, уже глаза по-другому горят, есть желание. И мы сами тоже примеры свои показываем своим поведением, как главное, чтобы они оставались людьми, да, чтобы они уважали старших, своих родителей слушались. В первую очередь дисциплина. Olmasa disţiplina, biri dä bir şey olmayacek. Bana, bizä pek yaradı. Seni sölemää, ani bizim okulumuzda direktor adam, ani geçti sportu, biler naşı zorluk sportta, naşı herbir momenti biler, geçirdi da onu da savaşêr yapmaa bizä deyni, nicä, как тренерам, nicä sportçulara, hepsinä ne lääzım savaşêr, gider, добиваться olêr. Это pek önemli. Ani müdür olsun, kendisi geçirsin bu yolu da olsun direktor. Bu bizä o zaman annêêr. Bizä bunun için pek yaradı. Ani adam lääzım olsun kendi erindä, neredä o naşan geçirdi, onu lääzım annasın. И ötää dooru da находить возможности, средства, потому что он сам это проходил, сам это понимает, что нужно, как нужно. Нам этому очень повезло, на самом деле. Bana da çok erlerä teklif ettilär, gideyim, çalışayım orada, burada, Evropada çalışmaa. Ama bän 30 yaşına kadar gezdim çok, bütün miri, ani sölemää, gezdim. Doydum sansın. Yok ölä, şindi burada uşaklarlan işleerim, isteerim işlemää ileri dooru da. Ani onnar buradan, isteerim yardım etmää onnara, ani onnar, чтобы они стали здоровыми, чемпионами стали. В первую очередь, в школе хорошо учились, в первую очередь. Я проверяю, у них дневники проверяю. Сейчас у них электронные, там в каждом телефоне открыл, посмотрел, что оценки, как. Чтобы они через лет 10 хоть здрасте сказали. Вот такая. Dedin sän, notaları bakêrsınız, kim prost üürener, onnara ne soy, nicä deyärsiniz, takazalêrsınız onnarı, наказание ne soy onnarda? Vererim ona свободное посещение iki günä, ani исправиться olsun. Sora bakêrım genä onun dnevniginä. İsteerim burada işlemää ileri dooru, belki bizdä ileri dooru bir zal olacek, taa уютный, taa комфортный, ani geldin, ani çaarmaa başka da городтан insannarı, ani bizim zala gelsinnär yapmaa antrenman, yarışlar, ne olsa yapmaa, ani işlemää kolaylıklan. Bölä, ani zal olunca senin bir evin. Zal как второй дом lääzım olsun, ölä bir şey. Geldin sän, yaptın bir план тренировки, план на год, başka antrenorlarlan, direktorlarlan обсуждать edersin ileri dooru. Uşaklar da görer bunu, açan var коллектив, сплочённость, açan var bir дисциплина, порядок, на них это тоже отражается. Onnar sa ölä sesleerlär, görerlär, hepsi порядок, burada по полочкам, trener bizdän isteer, bizdän требовать eder. Мы должны как-то по-другому на это смотреть и идти вперёд. Gennadiy, bilerim, ani kızlara deyni dä voleybol sport çeşidi açıldı sizdä lääzım okulda. Bu bir siftä. Siftä mi, osa o kapandıydı da genä açıldı mı? Voleybol bizdä Komratta vardı 10-15 yıl geeri, покойный Васьков vardı, ölä bir adam. O trenerlik edärdi. Büünkü gündä işiderim çoyundan, ani büük profesional adammış da, ama onu как-то saymadılar bizdä burada, bu Komratta. Da bizdä bir период oldu ölä, ani voleybol 10-15 yıl hiç yoktu. Da şindi bizdä sport okulda bu vid sporta çekti уже, o üçüncü, dördüncü yıl çalışêr, ama ilk iki yıl, пока kollektiv toplanacek, bu командный вид спорта. Annêêrsınız, bizdä sport okulunda biz savaşêrız açmaa te o vid sportaları, ne yok gorodta. Diil ani дублироваться olmaa başka sport okullarlan или sport liţeyindän. Bän bilerim, ani var interes, çok var çocuklara deyni türlü разновидность sporta, no kızlara deyni az. Da bizdä sport okulunda te açtık voleybol. Te bizdä onnar неплохо уже двигаться olêrlar. Onnar уже участвовать ettilär на чемпионате Гагаузии. Aldılar ödül geçti yıl, 2022 yılda. Они уже участвовали на чемпионате Молдовы, правда, среди взрослых. Но девочки довольно-таки очень хорошо лидируют, и думаю, что уже этот или следующий год они должны войти где-то в тройку уже сильнейших чемпионата Республики Молдова. У нас для девочек мы открыли художественную гимнастику, где тоже группы переполненные. Тренер пока один работает в огромной нагрузке. У неё должно быть две группы по бумагам, ama onda büün 60 uşaktan zeedä. Annêêrsınız, onda gider двойной, тройной нагрузка. Zor üüretmää ölä uşakları, açan bu kadar. Savaşêrız. Şindi olaydı bizdä normalnıy usloviyalar, другое дело. Bilä şey bizdä yok pek o, materialnıy bazamız da yok da, savaşêrız. İllä trenerlär çok profesional bizdä, kendiniz görersiniz. Te onnar biraz annattılar. Ama onnar annadêrlar poka zaten üstünä-üstünä. Bän sanêrım, ani nezaman siz bizi çaaracınız da biz taa derindän açacez bizim problemalar, ne var bizim sport okulunda hem dä sport ne var bizdä Komratta. Bän sanêrım, ani bir isteerim sölemää, Allah yardımcı olsun bizim trenerlerä, öteyä dooru bizä, hepsicimizä. Da biz öbür yıla hep te ölä te toplanalım da обсуждать edelim te bu voprosları. Ne anda bizim uşaklar ödül getirdilär da biz sevinelim onnarın rezultatına. Nu, var kana rezultat uşakta, seviner trener dä, seviner anası da, bobası da sportçunun, dädusu da, babusu da, hepsicii гордиться olêrlar. Akasa bütün avtonomiya da, zerä sportçular çıktıynan yarışmaya, kaldırêrlar Gagauziyanın bayraanı. Onuştan, ani bütün Gagauziyaya fayda geler, bütün Gagauziya anılmış olêr bütün dünneyä bu sportçuların hatırına. Var her türlü уровень соревнований, но ilk erdä bizim sportçular, onnar hepsicii, так скажем, лицо нашей спортивной школы. Onnar büün gorodun suratı. Komrat, onnar herçiktän neredä gitmeeriz, yazêrız: муниципальная спортивная школа города Комрат. Var уровень соревнований уже neredä международный. Если onnar giderlär bir erä başka ülkeyä, başka aşırıya, ani başka stranalara, devletlerä, то orada уже onnar komandayı göstererlär как Gagauziya. Bayraksız çıkmêêrız bir dä turnirlerä hiç. Sora var уровень соревнований, onnar açan geçerlär отбор, чемпионат Молдовы. O alêr ilk eri. Естественно, o sportcu, o попадать eder уже национальные сборные. Da уже национальные сборныйdan açan o уже gider dünnä çempionadına, Evropa çempionadına, o orada уже kaldırêr bizim devletin, Moldovanın bayraanı. Bizdä var çok ii uşak burada. Ama hepsinä lääzım bulma подход. Neçin bän söleerim, ani bizim antrenorlar, onnar çok profesional büün. Onnar diil sadä trener işlesin, onnar büün nicä psiholog işleerlär herbir uşaklan. Neçin o söleer, ani anasınnan, bobasınnan konuşêrız, dädusından, babusından, nicä deerlär, herbir uşak, у каждого ребёнка есть задатки своих родителей, nicä deerlär. Dooru, nicä ayleyä dä ölä. İsteersin karını görmää ihtärlıkta, bak onun mamusuna. Так что. Büün çok lafettik ödüllär için, sizin trenerlär için. Annadım, ani problemalar engel etmeerlär, o sport okulu ilerlesin deyni. Hep o kadar istemäk hem dä çalışmak getirer üüsek uurlara, üüsek basamaklara. Büün dä sizin sportçuların ışanêrlar Gagauziyada. Belli ki siz hodulsunuz, hepsiniz. Bän bilerim, ani, ama hep o kadar, nesoy duygularınız büün? Конечно, büün bizdä праздничное настроение. Zerä bizdä oldu уже bitki te dördüncü yıl. Girdi islää praktika, ani Gagauziya, управление по делам молодёжи и спорта идентифицировать eder herbir sportcuyu, ne bizdä var Gagauziyada. Angı ödül getirdi Moldovadan, Evropadan, dünnä şampionatlarından da onnara büün vererlär başış, para gibi. Angı eri getirdi Moldovadan, o kadar da para onnara vererlär. Büün bizim sport okulundan genä, как обычно, bizim sportcular düştülär bu kriteriyalara, bu отбора da, büün bizim sportcular da kabledeceklär, hem trenerlär kabledeceklär bu başışları управлениеdan. Bän dä sevinerim, Gagauziya yaşayanı olarak, ani bizim Gagauziyada, Komratta bölä ii trenerlär var, ii, üüsek uurda becermekleri, kaavi bilgileri. Var bölä okul, angısı terbiä eder uşaklarda, temel koyêr. Fizik tarafından, psihologiya tarafından. Onuştan da dileerim sizä sade ii başarılar, bakmayarak hepsi zorluklara, angılarına siz karşı gelersiniz, gidin ileri, terbiä edin uşakları. Bän sanêrım, ani biz öteyä dooru taa sıkça çıkacez televideniyeyä, ani, umutlanêrız, ani geleceniz. Biz sizä gelecez, siz bizä sport salonuna geleceniz. Zerä bän, как руководитель, bän diil zaten kabinettä, siz bän taa hızlı bulaceniz sportzal içindä. Da, ani bizim Komrattan yaşayanları görsünnär trenerleri, o trenerlär büün profesional, da onnar bilsinnär, kendi uşaanı angı trenerä varınca getirsinnär da, ani bilsinnär bizim koordinatları. Büün kolaylık var, hepsi var. Zerä iş büük gider, iş büük gider в плане воспитания наших детей. Nu, öteyä dooru biz durgunmayacez. Hep ölä çalışacez, ani getirmää deyni büük erleri, taa büük уровень, neden соревнованияlardan. Var neyä işlemää, bizdä pek çok uşak var. Biz dä sizä bunu dileeriz, ama bizim programamız etişti kendi sonuna. Siz siirettiniz "Gagauziya gün-gündän" programasını. Kalın saalıcaklan hem kalın bizimnän birliktä GRT kanalında. Saa olun.